Chia. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii binoojiinyag. Aaniish naa ge giinwaa nangwa? Nishin? Enh, geniin go nishin nangwa. Aapji go mno-giizhgad. Nashke. Gaawii noodinsinoo. Gaawii, aapji go bekaadad. Odi dash shpiming gchi-aankwadoon tenoon. Aapji go mchaanoon aanind, aanind washme gaachnoon. Naabig ge giinwaa nashke. Nashke odi, gegoo nwaamdaan. Taa, nikan daanan, nikensan. Ndawaabi ge, gegoo nandwaamdaan maaba. Yaa, dmakmeshiinh mii ezhnaagzid. Miinwaa nashke, naabig ge giinwaa. Waa. Kina go naagzi. Aa, miinwaa gnawaamdandaa aanind aankwadoon. Taa haa, nashke. Aapji go gnaajwinoon. Nashke miinwaa. Aapji go mdida wegwendig. Mdida. Nikan daanan. Kaadan ge daanan. Aapji go mdida. Toogan ge daanan. Miinwaa gaawii go gchi-jaansh daaziin, nawaj go gaachnini jaansh. Aa, makwa. Nashke, gwaabmaa na ge? Enh, makwa. Baa. Mii gii-maajiiyaashid wa. Ni-maajiiyaashi. Shtaa haa, mii zhaazhgo niizh waabmangdwaa wiya odi. Aapji go nandan aankwadoon gnaajwinoon nashke. Mii geget go gdizhinoomaagnaa dash gegoo. Nashke miinwaa odi. Bmose maaba. Kaadan daanan. Niizh niigaan, niizh shkweyaang. Zowaanak ge daan. Oo waa. Miinwaa maanda nikeyaa zhichge. Ma'iingan. Nashke ezhnaagzid. Geget go ma'iingan zhinaagzi. Oo waa, sa naa gnaajwan iidig. Nashke. Gegoo go miinwaa nwaamdaan. Maaba dash wi biijibiza maaba wiya wegwendig. Nashke. Daabaan. Wenesh dnook daabaan? Taa haa, niigaan odi temgad ji-da-wiikbidoopa wiya gegoo. Dtotaagaans. Woo, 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 da-dwewe. Shkode-daabaan nashke ezhi-gnaajwid. Shtaa takamig sa naa. Ahaaw, miinwaa. Endgwenh miinwaa gegoo go miinwaa gbi-zhinoomaagoomi. Oo, da-mchaa. Mchaamgad wi waa-zhinoomaagooying. Aapji go mdida maaba wegwendig. Wiiba go da-nsidwaabminaagzi. Nashkeg. Maampii nikeyaa, maa nikeyaa zhinaagzi. Niigaan gchi-jaansh daan. Oo, da-bmikamigad. Yaa, gchi-toogan ge daanan. Yaa, maaba jejiibdakii. Mii maaba ezhnikaazod, nashke ezhi-gnaajwid. Aapji ge go mdida. Jejiibdakii. Maaba dash washme gaashiinyi maaba. Gaashiinyi piish wi wa jejiibdakii. Gaashiinyi, nengaaj ge bmose. Naa dash maaba? Mshiikenh. Aapji go geget go mshiikenh aawi wa. Enh sa, gwetaankamig ezhi-gnaajwang ezhinoomaagooying. Nashke go miinwaa. Wiya miinwaa dash, washme go gaashiinyi, de dash wii go. Geget dash wii go waabmang gaashiinyi. Nikeyaa zhinaagzi. Esbikenh, nashke, gnawaamig ge giinwaa. Geget go esbikenh zhinaagzi. Taa. Ggii-waabmaawaadig ge giinwaa. Wiindmooshig gaa-waabmeg. Ggii-waabmaa na dmakmeshiinh? Ahaaw. Makwa. Ahaaw. Ma'iingan. Ahaaw. Shkode-daabaan. Ahaaw. Jejiibdakii. Ahaaw. Mshiikenh. Miinwaa dash esbikenh. Mii ge gonda kina gaa-waabmangdwaa. Ahaaw, baamaapii miinwaa ga-bi-dgoshnomi maampii. Ga-bi-gnawaamdaanaanin odi wegdagwendig ge-zhinoomaagoongwen. Nahaaw, baamaa miinwaa. Chi-miigwech Esbikenh miinwaa Ishkanda miinwaa gii-naadmaagoong Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg nandan mzinaatesjigaansan. Miigwech.